Wefu, Kenya mwefu muno. Emikanda neshindu shilayi sana. Kenya khulombe emikanda chia abashere. Abasakhulu balombe emikanda. Boda boda. Ababukha khulombe emikanda. Emikanda mumakanisa khulombe. Chia nyumba kumi. Khutirane alala. Emikanda chokhwikhonya abene khubene. Ata khu WhatsApp khulombe emikanda, chikhulakhonya. Facebook. Emikanda chokhukhonyana ata mumasika. Abashiribwa, khulombe emikanda. Abalimu, emikanda chilakhukhonya. Abakholi bobukhala, khulombe emikanda. Abandu bamatatu netsibasi, khulombe emikanda. Emikanda neminyishi sana, chakhera khulombe, chache okhukhusia. Nemikanda chino khulachilombanga, chilakhonya khusolola tsishilinji. Khube nemipango kama chiokhuruka etsingokho, tsiamabuyu nende tsieinyama, khuruche etsing'ombe, tsiamabele nende tsieinyama. Khukhole biashara, khunyole etsiloni, khukhole amakhuwa kandi ata nokhusomia abana. Emikanda chokhurunga efees. Emikanda chikhonyanga abandu advisory. Emikanda chino khandi khulomba, chilombe emipango chandi chetsibarua khuserikali chino chilenyanga shina. Chilombe etsidipu tsetsing'ombe khukwamo, etsibitoi netsifwa. Okhulomba etsi greenhouses, emikanda chinyala okhukhonya. Khandi emikanda chino khulomba khube nende obulala ili khukhole, khube muserikali, khwadvise eserikali kekhakhole, khandi chipropose abandu abakhongo mumikanda chilia babe muserikali. Obulwale nibwakharulira omukanda noli mumikanda, shonyakhananga tawe, bakhonyanga okhusilikha. Ne khandi, bana befwe, shiokhwibirira mumasika, emikanda khandi chilakhukhonya. Ne nikhulombanga emikanda chino, khulekhane nende amakhuwa kalonda khukalata khubola kano. Okhulekha okhuwulirisania. Khuleshe okhupanira okhusala okhuli shindu yakhuwa eshisala, nisho olenya khubikha tsilingi tawe. Khuleshe okhukabukhana mirengo chiesiasa, obwesi embere weyi nawe ubere weyi tawe. Khandi khuleshe okhulecheresania, omundu nenya khubola shina nawe unenya khubola shina. Khube balala, khuwulirisie amakhuwa ka buli mundu mumikanda. Khuleshe okhurumishira tsinyinyi tsiefu bubi tawe. Khube banyala okhurumishira tsinyinyi tsiefu bulayi. Khandi khurecheresie serikali yefu nokhulomba emikanda. Kabe kaleshe khuba bari omukanda fulani kulalwananga serikali tawe. Abaluya bange namubolelanga. Khulombe emikanda chilakhukhusia saa tsino, khandi emikanda chilakhusia.